Let's speak Anishinaabe a little bit. 508. Ambe Anishinaabemdaa bangii. Naanwaak ashi nishwaaswi. Bezhik. Aanii Waabooz. Niizh. Aanii Zhigaag. Nswi. Gii-noondam na gaa-zhiwebak? Niiwin. Kaa, kaawiin gegoo ningii-noondziin. Naanan. Wegnesh gaa-zhiwebak? Ngodwaaswi. George ge gii-bkinaage 1000. Niizhwaaswi. Oo, mii na go geget? Nshwaaswi. Enh, gii-bkinaage zhoonyaataagegamigong. Zhaangswi. Oo, ga-o-wiijkemaa sa George. 10. Ga-kwejmaa wii-mjowik. 11. Gnamaa ga-giishnadmaag dekaag. 12. Gii-o-waabmaa na George? 13. Enh, gwetaani-zaagzi wa kiwenziish. 14. Gaawiin gegoo gdaa-mjosinoo, gii-kida. 15. Enh, mii go njida ezhi-yaad wa kiwenziish.